So, wan du trurich best, du kaust Jesus doa met Wieed sajen, krakjt soo aus wan du to dienen Frint vetalen. Yes, gooden Dach. Wie freien ons fa junt, daut jie hia wada han enjeschalt. Welcome to dit Programm. Vondoag jankat mie een bät äwa räden, äwa truren. Wie gonen derch dise Welt derch. Wie velieren veleicht een von ons Jeschwista, ooda Bekjaunte. Un daut kaun eene Tiet sennen, wua eena truren deit, un wua eena kaun eene schwoare Tiet derchgonen, nä? So, eemol, woa wie von twee Persoonen enne Bibel kjikjen, wie haben eemol een von em Oolen Tastament, een von em Nieen Tastament. Un dan woa wie bekjikjen, woo wie kjennen Moot foten un verwoagen. Jo, eemol hab wie em Oolen Tastament hab wie Naomi, en daut Buak von de Rut, wua wie daut finjen. Daut Naomi, see veliet äa Maun un äare twee Säns. Un see wort enne Wajch, wort see bäta jäajen Gott, nich? Haft die daut mol soo jegonen daut du weetst meist nich, du denkjst soo, woo haft Gott daut toojeloten? Derch dise schwoare Tiet, veleicht waut du jeist, ooda waut du jegonen best. Un woo haft Gott daut toojeloten, nich? Un eemol mott wie vestonen kjennen, wie sent hia opp dise Welt, daut, wie haben hia, daut es eene sintliche Welt. Oba wie kjikjen en daut Läwen aun, en de Zukunft, nich? Daut wie met Christus Jemeenschoft haben, daut wie Sindenvejäwunk haben, wie sent wadajebuaren, wie lieren opp Christus. Jo, eemol hab wie, soo aus ekj säd, Naomi, see wort een bät soo twiewlich äwa Gott. See deed nich Gott aufsajen, ooda dee Wajch, oba eemol wia daut, daut see jinkj derch eene schwoare Tiet, nich? Wia väl Weedoag en äa Läwen. Oba wie wellen een poa Dinja kjikjen, waut deed Naomi nich. Un so eemol hab wie, see deed nich Gott cursen ooda flieekjen, soo aus wie wudden sajen, ooda aufsajen, ooda soo aus ekj jrod soo säd. Un see deed uk nich Gott siene Menschen veloten. Välmol wan wie derch eene schwoare Tiet gonen, es daut nich, wie wellen tus bliewen, wie wellen nich met Menschen sennen. Un oba daut es dan wichtich, daut wie Jemeenschoft haben met Menschen, daut wie Moot foten met Gott siene Menschen. See bleef nich en, jo, en Moab, oba see jinkj no Betlehem, wua Gott siene Menschen, Gott sien Launt es, ooda Gott siene Menschen wieren, nich? Oba eemol een poa Dinja, waut wie hia wellen vestonen. Naomi, äa Gloowen wort jewindet. Waut see derch schwoare Tieden jinkj, äa Gloowen wort jewindet, oba nich doot. So, daut woa wie eemol vestonen kjennen. See jinkj uk derch eene schwoare Tiet, nich? Un daut wia jewindet, oba wia nich doot. Un eemol kjenn wie vestonen daut äare Jeschicht, daut wiest ons daut Gott leit ons uk en dise schwoare Tieden. Wie kjennen daut välmol nich seenen, lota kjikj wie trigj, dan seenen wie daut, daut daut schwoa wia, un oba wie sent rutjekomen derch Gott siene Help, nich? So, daut es wichtich, daut wie ons aun Gott hoolen en dise Sachen, daut wie Jemeenschoft haben, wie sent väl em Jebäd, väl Jemeenschoft haben met Gott. Soo aus wie seenen, dit sent hia, waut hia sajcht, Openboarunk 21, Varsch 4. Daut es Openboarunk. Un daut es woo daut em Himmel woat sennen, nich? Gott woat aule Tronen von de Uagen weschen. Doa es noch mea to dise Varsch, oba ekj deed hia bloos een kort, daut ieeschte Poat von dise Varsch, nich? Un daut es, waut fa Moot jeft ons daut? Wan wie veleicht truren en dise Tiet, wie haben schwoare Tieden, waut wie derchgonen, wie truren. Un oba wie kjikjen to dee Tiet, wua wie woaren bie Gott sennen, doa woat nich mea dise Weedoag sennen, dit schwoare Hoat. Näakjstens, wua wie kjikjen em Nieen Tastament. Jesus haft een feinet Bilt ons jeloten uk, krakjt von dit. Eemol seenen wie daut Jesus Christus, hee deed uk truren. Hee truad uk. Johanes 11, wan jie doa woaren kjikjen, daut Evangelium, Buak Johanes 11. Daut es de kortste Varsch, wua daut sajcht, Johanes 11, Varsch 35, daut sajcht dee, Jesus truad, nich? Un dit wia, wua hee sach, daut Lazarus jestorwen wia, hee truad, nich? Oba wan wie kjikjen, hee äwakjeem dit. Hee es dee, waut de Macht haft. Un daut es wichtich, daut wie ons aun am hoolen. Ekj saj nich, daut wan wäa wajchjestorwen es, daut dee woat oppjewakjt woaren, nich? Oba waut ekj well sajen es, Jesus haft victory. So, de Sind, dee ons trant von Gott, wan wie hia wajchstoawen, sent wie bie Gott un dan ha wie jewonnen, nich? Dan sent wie bie Gott soo aun jane Kaunt, wua Jesus es. Jo, daut wie läsen, daut Jesus, hee truad uk. Oba hee kaun die krakjt vestonen. Hee jinkj krakjt dit derch, waut du, so du kaust Jesus daut sajen, woo die daut jeit. Wan du schwoaret Hoat hast, du hast dän Frint veloaren un du truascht äwa dit, du kaust am daut sajen, hee kaun die krakjt vestonen un hee, wan du woascht am froagen no Krauft, Moot, toom äwakomen, hee woat die daut jäwen, hee woat die halpen, dit droagen. So, jo, eemol, soo aus ekj säd, hee deed uk truaren äwa Doot, oba doa es Hopninj. Wie kjennen wieda wajchkjikjen, doa es Hopninj fa dit, nich? Un eemol seeh wie uk, waut Jesus hia bejäajent, hee wees Gloowen, oba de Gloowen, daut deit nich onse Tronen doawäajen nich trigjhoolen. Wan wie uk Gloowen haben, daut meent nich, wie woaren nich Tronen velieren, nich? Wie woaren, daut es doawäajen goot, wan wie truaren doonen, nich? Oba daut Wichtichste es, daut wie Jesus daut äwajäwen un dan kjennen wie wieda wajch. Un eemol weet wie daut, like, weet wie daut uk, wan wie truaren doonen, opp Enjlisch saj wie mourning, daut meent nich, daut daut Ongloowen es. Wiels Jesus deed daut uk, daut es enn ons bennen, daut wie truaren, wan wie uk Gloowen haben aun Christus, oba wie kjennen doawäajen truaren, nich? Un daut es doawäajen, daut meent nich, daut wie Ongloowen haben. Oba wan wie uk Hop haben, nich, daut meent doawäajen nich, daut wie onse emotions motten ons trigjhoolen, nich? Daut es doawäajen goot, wan wie emotions haben. Un eemol finjen wie aun Johanes 11, Varsch 25. Doa rät Jesus krakjt, hee haft äwakomen. Hee haft aules äwakomen. Wan wie hia mol enn Johanes 11, Varsch 25 läsen. Ekj hab miene huachdietsche Bibel hia. Oba wan wie eemol dit läsen. So, jo, Johanes 11, 25 sajcht dit. Jesus spricht zu ihr: „Ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer an mich glaubt, wird leben, und wenn er stirbt.“ So, daut es wichtich, daut wie wadajebuaren sent, daut wie ons Läwen bie Jesus haben. Wan wie dan uk stoawen, oba wie läwen. Onse Seel läft wieda. Un, jo, daut es, dan kjenn wie wieda wajchkjikjen, nich? Wie kjennen wieda wajchkjikjen, wan wie uk hia schon wajchjestorwen sent, dan sent wie bie Jesus. Jo, so eemol finjen wie de Sieden von Naomi, see truad, wia em Oolen Tastament, daut Jesus sajcht, hee es de Auferstehung. Un oba Naomi säd, de Almighty, ooda de Gott, like, see wort een bät twiewlich, see wort meist bitter, kjenn wie sajen. Wie seenen uk Naomi kaun nich daut Enj seenen, nich? Un oba Jesus es de Aunfank un daut Enj. Un wie seenen, daut Naomi jinkj ladich no Betlehem, kjeem trigj no Betlehem. Un Jesus, see wie, daut hee feld daut Grauf met Läwen, wäajen hee deed Lazarus oppwakjen hia. Soo, doa wia Läwen. Soo, un Jesus es Läwen. Es daut nich scheen, daut, wan wie uk stoawen, un Jesus es Läwen. Soo, Naomi, dee jinkj no Hop, soo aus wie uk no Hop gonen. Jesus es de Hop. Soo, Naomi jinkj no Hop, soo aus wie uk no Hop gonen, wie gonen verwoats een Dach, wie gonen derch schwoare Tieden. Oba Jesus es de Hop. Soo, bie Jesus es de Hop to finjen. Soo, waut es Gott sien solution, ooda waut es Gott sien Wellen, wan wie truaren doonen, nich? Ooda waut es nich de solution? Waut nich de solution, ooda waut nich daut es, waut hee well, es, daut wie am dän Rigjen dreien, daut wie ons von Menschen trigjhoolen, oba daut wie met Menschen sent, daut wie em Jebäd sent, wie hoolen ons Hop. Un Gott well nich, daut wie ons trigjtrakjen, ons trigjtrakjen. Un Gott well, daut wie soo stoakj, jo, daut wie stoakj sent, uk en de Tiet, wan wie truren doonen. Un de Stoakjheit finj wie bie Gott. Un eemol finj wie, daut Gott well, daut wie sellen, daut noda jetrocken sent no am, nich? Wie sellen nich bosich ons truren äwa sennen, oba hee well, daut wie ons aun am hoolen doonen, jo. Oba hee well ons trakjen. Hee trakjt ons, nich? Un hee trakjt mie un die aule Tiet, aule Doag. Hee well Jemeenschoft haben met ons. Oba eemol finj wie en 1. Tessalonicha 4, Varsch 13. Un hia rät daut, de Tessalonicha hauden een bät Twiewel fa siene, waut aul jestorwen wieren, nich? Un hia sajcht hee en 1. Tessalonicha 4, 13, rät daut von, daut wie nich bloos truren sellen, oba wie sellen Hop haben, nich? Jo, daut wie Hop haben un daut wie, jo, daut wie verwoats kjikjen. Oba soo dan es daut kloa, Christen, dee truren, oba met Hop. Soo, Christen truren met Hop. Wan wie denkjen, wan wäa nich Christus kjant, un dee truren, nich, woo schwoa, wan hee nich kaun irjentwua sikj aun fausthoolen aun Christus, daut hee werkjlich sikj kaun Moot foten aun Gott, nich? Soo eemol es daut Truren, daut es ne Tiet. Daut es ne Tiet, waut wie truren doonen, nich? Un dan äwakomen wie un dan go wie wieda wajch. Soo eemol well ekj to die sajen, aun Christus, daut es wua wie Hop finjen, soo aus ekj hia een poamol jesajcht hab. Soo, wan du vondoag aun truren best, du best nich schwak fa truren, oba daut es ne Tiet, wua wie truren doonen, nich? Un daut näakjste es, Gott es nich vedrisslich, wan du tru best, du deist metdeelen aun, daut du truren best. Hee well, daut du am daut sajchst. Du deist truren un hee weet daut uk krakjt, woo die daut jeit. Jesus haft daut aula beläft, wan du am daut sajchst, hee kaun daut vestonen, nich? Soo, wan du trurich best, du kaust Jesus daut met Wieed sajen, krakjt soo aus wan du to dienen Frint vetalst. Du kaust am daut sajen, woo die daut jeit, du kaust Jesus froagen, am halpen. Soo, jo, eemol es daut dan wichtich, uk soo aus ekj säd, wan du ne schwoare Tiet derchjeist, roop diene Frind aun. Roop wäm aun, wua du kaust Jemeenschoft han met jleewje Persoonen, dee jleewich sent, wua du kaust Moot holen, to bäden un wieda wajch komen, nich? Soo jo, Naomi, daut lieet ons eemol daut, daut es mäajlich, daut du kaust bitta woaren jäajen Gott. Wan du truren deist, un du woascht, Gott kaun die doawäajen leiden, nich? Daut es Naomi, daut Gott leit äa doawäajen. Un Jesus lieet ons, daut es mäajlich, truren, un oba uk wieda wajch gonen un aun am daut Läwen. Jo, un daut Evangelium, daut Buak, dise Bibel lieet ons eemol, daut de Doot es werkjlich. Ekj un du woaren uk een Dach stoawen. De Doot es, daut es werkjlich, wie woaren stoawen. Daut es werkjlich, daut wie woaren stoawen. De Trua, daut es deep. Oba de Auferstehung, dee es werkjlich. Johanes 14, Varsch 18 sajcht daut: Hee woat ons nich onen Troost jäwen, hee woat no ons komen. Soo, wan du vondoag aun truren best, saj Jesus daut. Saj Jesus daut, un hee woat die daut halpen droagen. Hee woat die Moot jäwen un hee woat die Krauft jäwen, dit äwakomen. Un een Dach woaren ekj un du bie Jesus sennen. Bat daut näakjste Mol.